Вот и помасис йы увтісь чериаліссезлӧн тӧвся сезон. Кинкӧ понда сія вӧлі удачливӧй, кинкӧ понда не ӧддьӧн. Александр Овчинников олӧ Перемын. Тӧвбыт сія кыйис чери горт ладорын, а пӧднаны чериалан сезон локтіс Майкорӧ. Что, рыбалка как рыбалка, здесь, конечно, лучше, чем в Перми. А в Перми на Каме рыбачите? На Каме везде. Чериаліссезлісь удачливӧй сезон подтверждайтӧ и Александр Бражкин. Сылӧн кыввезсянь, арсянь тулысӧдз дзир Иньва да Кама юэз вылісь отирӧн кыйӧм да петкӧтӧм не ӧтік дас тонна чери. Всю зиму рыба клевала. Вот как начали с осени и до весны. Ёсьӧн кольччӧ чериалӧм кадӧ браконьерство. Горе-чериаліссез, кыдз и кӧркӧ, пыртӧны чериалан процессӧ уна быдкодь незаконнӧй снасттез. Нынче возвращаемся обратно мы к старому. Пошли багры. Начали ловить леща на мормышку. Туда идут два-три человека с балансирами и рыбу дерут. Ну, вытащит он одного из 10, а остальная рыба порвана, погибает. Тӧвбыт Александр Бражкин пессис не дзир браконьеррезкӧт. Лунісь лунӧ сія тотіс чериаліссезлӧ йы вылын порядок йылісь, но, кыдз мыччалӧ тулыс, отир сійӧ эз кылӧ. Вот эта ёг кучасӧ ме ӧкті минута сьӧрна неыджыт площадь вылісь. Бутылкаэс татӧн 15, а мымда нія ю пасьта. Ёг йы вылын и быль ӧддьӧн уна, а разь оз позь чериаліссезлӧ не чапкыны сійӧ, а нӧбӧтны да утилизируйтны гортын? Это с каждой машины три-четыре бутылки пластика и стекла остается на льду. Вот отсюда у нас весь мусор. Иньва да Кама юэз вылын местаэз, кытӧн унажыксӧ чериалӧны отир, видзсьӧны Майкорскӧй да Пожвинскӧй сельскӧй поселеннёэзлӧн юрисдикция увтын. Быдӧс, мый керсьӧ татӧн, нуӧтӧны ответственность нія, но, кыдз тыдалӧ, удж эта ладорын поселеннёэзын да и мӧдік службаэзын нач оз нуӧтсьы. Проблема с осени, надо ГИМСу заниматься этим вопросом. Прямо с осени, с начала рыбалки. Вот. И контролировать. Контролировать администрацию, как они исполняют, не исполняют свои обязанности. Но... Аншлаги вывесить, знаки запрещающие вывесить, и надо штрафовать, пожестче как-то надо действовать. Апрель 15-ӧт лунсянь ваэз вылын пондӧтчӧ нерестовӧй период. Эта кадӧ чериаліссез одзын сувтӧтсьӧны ыджыт ограниченнёэз. С 15 апреля даже выход на лед запрещен, потому что в правилах сказано, что с 15 апреля рыбачить разрешено только с берега, одной удочкой, поплавочной или донной. Все, значит, запрет выхода на лед. К общественности очень большая просьба помогать. Я в единственном лице, я все осилить не могу. Талун округын ваэз вылын законность сьӧрын видзӧтӧ дзир ӧтік морт, и синйыны Александр Бражкин быдӧс сьӧрын оз ешты. Быд чериалісь видзчисьӧ аслас оланын кыйны медыджыт чери, но природа дынӧ эттшӧм безответственнӧй отношеннёӧн сылӧн мечта вряд ли лоас пыртӧм оланӧ. Алексей Никулин, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.